ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳꓽ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓕꓯ ꓙꓲ-ꓣꓴꓽ ꓓꓴ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓓꓴ ꓟꓬ ꓑꓬ ꓓꓴ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓠꓻ ꓙꓲꓽ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓚꓳꓸ ꓞꓹˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓙˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓴꓸ ꓪ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓪ ꓜꓲ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓞꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓳ-ꓡꓱ-ꓕꓴ ꓕꓳ 12 ꓕꓱ 10 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓳ-ꓡꓱ-ꓕꓴ ꓕꓳ 12 ꓕꓱ 10 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓯꓼ ꓐꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓫꓸ ꓒꓯꓽ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓟꓽ ꓡꓳꓻˍ ꓟ ꓗꓪ ꓗꓸ ꓧꓪꓸ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓟꓬ ꓫꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓘꓪꓽ ꓫꓸ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓮ ꓕꓯꓽ ꓢꓯꓼ ꓐꓽˍ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓥꓳ꓿ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓑ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓔ ꓙ ꓡꓯ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓗꓪ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓙꓱꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓶꓹ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓫꓬꓼ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓥ ꓠꓴꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓞꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓓꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓡꓴꓽ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓤ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓡꓴꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓰꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓬꓲ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓗꓶꓸˍ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪꓽ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟꓬ ꓐꓲ ꓓꓳ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓗꓷˍ ꓟ ꓣꓳꓽ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓗꓹ ꓛꓲꓽ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓘꓪꓽ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓡꓳ ꓦꓰꓼ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓶꓸ ꓙꓰ ꓧꓹ ꓙꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓢꓰꓼ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓳ-ꓡꓱ-ꓕꓴ ꓕꓳ 12 ꓕꓱ 10 ꓝꓲꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓬꓲ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓗꓷˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓥꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓢꓷ꓿ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓥꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓱꓸꓼ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳꓽ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓪ꓿ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡ꓾ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓡ ꓔꓬ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓥ ꓪ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓐꓷ꓿ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓗꓸ ꓠ ꓡꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓢ-ꓓꓯ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓛꓴꓽ ꓕꓲ ꓕꓷꓹ ꓥꓳꓹ ꓡꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓰ 12 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓚꓳ ꓑꓳꓸ ꓵ ꓠꓬꓹ ꓕꓯ ꓔꓲ ꓚꓽ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳꓽ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓚꓽ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓛꓴꓽ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓕꓷꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓫꓬꓼ ꓫꓬꓼ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳꓽ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓠꓯꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳꓽ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓜꓲꓼˍ ꓡꓳ꓿ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓣꓴ ꓓꓳ ꓟꓽ ꓠꓸ꓾ ꓬꓲ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓑꓱ ꓟꓽ ꓠꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢ ꓧꓪꓹ ꓓꓰꓽ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓔ ꓥ꓿ ꓢ ꓧꓪꓹ ꓓꓰꓽ ꓗꓷ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓽ ꓓ ꓡꓰ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓫꓵꓹ ꓙꓵꓽ ꓝꓮꓲ ꓣꓳꓽ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟꓽ ꓧꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓐꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓒꓴ ꓤ ꓫꓵ ꓤ ꓣꓱꓽ ꓟꓽ ꓡꓳꓻ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓤ ꓠꓱ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓤ ꓠꓱ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓠꓲꓸ ꓐꓯꓼ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓢꓷ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓠ ꓔ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓠ꓿ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓞꓳ ꓫꓸ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓡꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓫꓬꓻ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓶꓼ ꓓꓰꓽ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓫꓬꓻ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓞꓹ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓙꓳˍ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓣꓴ ꓔꓯꓹ ꓙꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓰ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓑꓱ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ꓾ ꓫꓬꓹ ꓓꓻ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓞꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓪ ꓜꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓬ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓵ ꓢꓲꓽ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓘꓳꓹ ꓡꓱ ꓕꓴ ꓕꓳ 11:13 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓙꓳˍ꓿ ꓕꓲ ꓘꓳꓹ ꓡꓱ ꓕꓴ ꓕꓳ 11:13 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓐ ꓡ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓜꓲꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓜꓻ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓦꓰꓼ ꓞꓹ ꓘꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓲꓹ ꓙꓰ ꓚꓱꓹ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓬꓯꓼ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓜꓲꓻ ꓟꓽ ꓘꓴꓻ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓶꓻ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓟꓯꓻ ꓝꓲ꓿ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓜꓻ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓯꓻ ꓙ ꓡ ꓥꓳ꓾ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓟꓲꓽ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓠ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓱꓽ ꓠꓬ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓣꓱꓽ ꓠ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓚꓰꓹ ꓪꓴꓸ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓓꓴ ꓜꓻ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽˍ ꓡꓰꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓞꓳ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓛꓵꓽ ꓔꓴ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓩꓴˍ ꓟ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓗꓷ ꓬꓰˍ ꓟ ꓐꓱ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓪˍ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓞꓰꓻ ꓬꓯꓼ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓙꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓪ ꓔꓲꓸ ꓑ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽˍ ꓟ ꓪ ꓔꓲꓸ ꓙ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓛꓲꓽ ꓛꓲꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓘꓰꓹ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓪꓽ ꓜꓲꓽ ꓪꓽ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓛꓲ ꓤ ꓮꓸ ꓣꓳ ꓤ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓱꓽ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓪ꓿ ꓓ-ꓪꓵ ꓪ ꓔꓲꓸ ꓓ-ꓪꓵ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪ ꓔꓲꓸ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓓꓴ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓢꓰꓼ ꓡ ꓟ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓡꓲ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓘꓰꓹ ꓑꓬ ꓙꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓜꓶꓻ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓐꓳ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓗꓷˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓛꓵˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓧꓳꓸ ꓗꓷˍ ꓟ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟꓶꓽ ꓶꓻ ꓔꓲꓸ ꓧꓪꓽˍ ꓟ ꓓꓶꓽˍ ꓟ ꓔꓲꓸˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓑꓱꓸ ꓪˍ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢꓰꓼ ꓪˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓽ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓶꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽˍ ꓡꓰꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓗꓷˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓟꓶˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯꓼ ꓙ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓔ ꓡꓰˍ ꓟ ꓣꓳꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓢꓴ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓪ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪ ꓜꓲ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓬ ꓡꓰ꓿ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓛꓲꓽ ꓠꓲꓹ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓮꓽ ꓟ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓮꓽ ꓟ ꓢꓷꓸˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓢꓲ ꓶꓼ ꓓꓰꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓽ ꓫꓬ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓘꓳꓻ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓑꓱꓺ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓛꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓦꓴ ꓠꓬꓹ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓬꓲ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓬ ꓡꓰˍ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪ ꓜꓲ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓵ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓢ ꓔꓱꓹ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓛꓲ ꓐꓷ꓿ ꓬꓲ ꓦ ꓐꓱꓽ ꓗꓪ ꓦ ꓐꓱꓽ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓢ ꓔꓱꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓢ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓢ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓪ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓒꓶꓻ ꓟꓽ ꓠ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓐꓯ ꓠꓲꓽ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓘꓪꓽ ꓫꓵ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓦꓲꓽ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓡꓲꓸ ꓞꓲ ꓘꓳꓼ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ꓿ ꓗꓷ ꓠꓯꓸ ꓡꓲꓸ ꓞꓲ ꓘꓳꓼ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓐꓯ ꓠꓲꓽ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲꓸ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓬꓲꓼ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓡ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓠꓯ ꓫꓸ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓛꓲˍ ꓔꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓴꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ ꓙꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓱ ꓥꓳ ꓙꓳꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓪꓽ ꓡꓺꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓚꓰꓼ ꓥ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓘꓶꓻ ꓛꓲ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ꓿ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓧꓪ ꓠꓬ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓽ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓜꓱꓽˍ ꓐꓷ ꓕꓱ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓐꓷ ꓬꓴ-ꓓꓰˍ ꓟ ꓟꓸ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓖꓶ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓡ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓠ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓛꓲ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥꓳꓽ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓐꓷ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓬꓹ ꓪ ꓡꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓜꓲꓽ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓕꓯ ꓪꓸ ꓜꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥ꓾ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓲꓹ ꓘꓪꓽ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓒ ꓐꓲꓸ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓡꓳꓹ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙꓽ ꓗꓷˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓫꓬꓽ ꓫꓬꓽ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ ꓫꓬꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓓꓴ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓜꓲꓽ ꓐ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓘꓪꓽ ꓫꓵ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓗ ꓛꓲˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓛꓲꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓦ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓢꓲ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓙꓰ ꓐ ꓡ ꓥꓳ꓾ ꓠꓲꓹ ꓘꓪꓽ ꓫꓵ ꓐ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓐ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓳ ꓟꓶ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓒꓬꓱ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓹ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓑ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻ ꓟ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓑ ꓐꓲ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿